सुन ना भाई कुंदन, एक मन चलत हे जुगाड़ जमा ना। मोर पास तो एक रुपया नइ हे यार। तोरे ऊपर भरोसा करथे तेन दोस्त मेर माँग ना यार। दोस्त, हाँ, एक झन दोस्त हे जेन मोला भारी मानथे। रुक जा, कॉल करत हँव। अरे काकर कॉल आथे? ए कुंदन के, का बात हे? हेलो। हेलो दोस्त, सुन ना। हाँ भाई कुंदन, बोल ना। मोर बैंक खाता के केवाईसी करवाय हे। हाँ त? पैसा हे यार, लेकिन निकलत नहीं। अइसे का? 300 रुपया खँगत हे, भेज देबे त। तो मोर पास तो एक रुपिया नइ हे यार अभी। भाई तोरे ऊपर उम्मीद रहिस यार, देख ना। सुन ना भाई, एक काम कर, मोला 5 मिनट दे, मैं ह व्यवस्था करके देवत हँव तोला। हव। भारी झूठ बोलथस यार। का करबे यार, पिए बर ई-केवाईसी करा। हाँ भाई हेमदास। हाँ भाई परसू। सुन ना भाई, 300 रुपया होही त दे देबे का यार? नहीं यार। नहीं यार तोरो पास? टीकम भाई ला कॉल करथँव यार, वैसे भी ना वो ह रईस आदमी हे। हाँ हेलो, हाँ दोस्त टीकम। हाँ भाई परसू। सुन ना यार, एक प्रॉब्लम हे यार। का प्रॉब्लम भाई? 300 रुपया हे का यार तोर मेरा? का का? 300? हट, अब का करँव? हाँ, एक काम करथँव, वइसे भी ओमन बिलासपुर गे हे अपन खाता के केवाईसी करवाय बर, अउ आज म तो हो जाही, शाम तक निकल जाही पइसा, त दे दिही। साले ला मोबाइले ला गहना धर देथँव, वइसे भी अभी तो कामेच नइ हे, शाम तक आ जाही त मोर काम बन जाही। ठीक, दुकान म जाके मोबाइल ला गहना धर देथँव। सुन ना भैया, ये मोबाइल ला 500 म गहना धरना हे। चल, रखे बर तो रख लुहूँ भाई शाम तक बर, लेकिन शाम के तो एला छोड़ाय ल पड़ही, नहीं तो फिर तोर मोबाइल डूब जाही, तेन जान के तैं धर एला। हाँ, ठीक हे ना भैया, बन जाही। दे दे, फोनपे म आ गे 300 रुपया। चल चल चल, भट्टी डाहर चल। चल भाई, ये तो मच्छी आ गे। हाँ भाई, चल चल चल। अरे जीना है तो पीना है। धन्यवाद भैया। आ गे रे, दारू भट्टी हे। 24 इंच के सीना है, जीना है तो पीना। कोन हे रे सारा धक्का दे दिस? अबे सारा तुमन। कोन हे रे सारा बेटा? अरे बाबा। सारा बेटा हो, मतलब तुमन दारू पिए बर पैसा माँगे रहे हव, तुंहर सेती मैं अपन मोबाइल ला गहना धरे हँव। देव बे 300। कहाँ भाई, दारू ले डरे। तोर दारू के चक्कर म साले बेटा मोर मोबाइल गहना धरा दे हो, चल दे। अचानक कइसे लागथे, माइक डर ही लागथे।